Karangasem. Uling Bangli. Ada uling Bangli. Eh, kadén awak boneka Barbie knockdown. Eh, yén di Negara awak to onyo-onyo. Oké. Eh, Kalar. Nggih. Yén di Negara awak to tonyo. Oh, berarti tendas gamang, batis memedi kéto. Sia. Kadén wong samar jenenga. Eh, onyo, onyo to. Oh, onyanga, onyanga. Oh, onyanga. Oh, uli tutuk batis ka tutuk duur. Awak. Oh, berarti yén di Negara, né awak, né awak kéto. Yén di Bangli né tendas adané. Betul. Né tendas, né lengen, né batis. Batis. Né marok. Bantal sumping. Bantal sumping. Bantal sumping. Eh, sia, ahai. Ahai. Menyalawi. Mbak bantal sumping. Bantal sumping. Ah, usan sing kéto. Kadang nak misi. Iya, nengok cak-cak. Nah, igelang banci. Igel. Igel. Bantal sumping. Lera. Duh, kita waksi. Ae, sia, ae. Hei, hei. Menyalawi. Kelihatan cenik-cenik. Oh, tapi semangat. Cara jelema setém sing, aduh. Ah, payah ngigel ci. Liwat gati. Wih, luar biasa, tepuk tangan untuk sekaa gong yang sangat luar biasa. Luar biasa. Ih, hebat né mara, sekaa gong hebat. Keren. Cenik-cenik kalau semangat. Tukang gendéré sing malu pemunduk asal raga besu. Ih, aduh Cokordé. Aduh. Aduh, Lén mula Cokordé né, lén demen matajen dépok sing. Kija ja dépok gandong, kija dépok éran tiban. Cokordé. Cokordé. Nang orang kidul lah katiné. Oh. Apa péco? Péco. Wih, William né mara ia tumbén mai kelincak-kelincak ka gumi Getakané. Getakan. Getakan. Getakan dija adané? Klungkung. Klungkung. Oh, hebat. Hebat. Satu, dua. Iya. Om Swastiastu. Oh, bedik saja ané masaut, bo mencirikan kiap-kiap né. Sing kéto. Ini. Di samping kiap, misi dingin. Artiné nak, Om Swastiastu itu padahal nak penting. Ada bener. Ini munggah dalam sastra, Om Swastiastu itu ada artinya. Apa? Om Swastiastu. Om artinya ya Tuhan, Swasti artinya menjadi, Astu artinya baik. Oh ya Tuhan, jadikanlah hambamu ini menjadi hamba yang lebih baik. Sangkaning punika ngiring semeton titiang sareng sami cakupang karo kalih. Sané makta HP genahang dumun HP-né. Sané kari nguaban telahang malu uabané. Buang. To ibu né baju kuning amul awak né. Kadén jani nyakupang tangan kakéné. Nggih, sané makta tas genahang dumun tasé. Sané makta jaja jang malu jajané. Sané makta nasi sampingang malu nasiné. Sané kari nyangkol panak sabatang malu panaké. Sing jeg sabatang. Men. Abin malu. Oh, kéto. Abin. Benar. Sabat. Ngiring cakupang karo kalih Om Swastiastu. Oh, kan ramé ané masaut diastun kisi-kisi. Sing kéto artiné, Tono. Nggih. Diastun apa adané? Bedik dingeh, hah? Pala kayun ida danéné lé. Saja ketulusikhlasannya. Ah, bener. Nénénan yén lapan nak acara I Sopo liwat. Né I Sopo né, durinané Jarwo né. Cici mau Jarwo. Wih, cici mau genep ketarang, Cina. Mungkin. Wih, jaman jani. Da ngéndah, Ci. Da ngéndah, nggih. Da ngéndah. Di gumi dija adané, di Mertasari. Da badinganga to. Mertasari to di Dénpasar. Né Sari Merta. Betul, betul. Sari Merta. Ah. Merta. Di Sari Merta. Oh, lén. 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 Carané Wéh, mula lén to, ibu né baju ungu to, né kamen ungu to mara. Apa to? Mara liwat jeg ia makenyukan. Sing kéto cék awak. Sajan, sangkan plajahin iba di ngomong dini, tumbén raga ngigel di gumi Klungkung. Klungkung. Klungkung né bos. Nggih. Buh, prestasi yang sangat luar biasa. Luar biasa. Tugasné lomba baru PKB, Klungkung juara 3, tepuk tangan. Kelas 3. Bos keras, jangan aju. Wéh, dék, piraken. Eh, kamu Bangli. Enggén. Demi dengak né lacuré doé bos hédéngangé dini. Adi, né dini nak gumi tenget. Do bungut knockdown, eh, yén di Dénpasar, cing apa bungut knockdown, to, to ada layang-layang, cang layang-layang, cang knockdown, do bungut knockdown. Oh, layang-layang knockdown. Ha? Layang-layangan ciné né ngelilit hélikopter to. Apa? Adi ngelilit hélikopter to. Apa hélikopter? To, né cara capung makeber né. Hélikopter kéto dé, hélikopter. Cang di Bangli sing ada ngorang apa? Hélikopter. Sing ada. Kan? Lekoter. Nah, tua-tua di Bangli nak kéto. Uh, ada lekoter, ada lekoter kéto. Sing ada ngorang apa? Héli, héli. Hélikopter. Hélikopter. Kopter. Ah. Ci, lekot. Lekot, lekoter. Ci, singkat, ci, aduh. Katrok ciné buka bo gumin cié. Engkén. Gumin cié, gumi nongcret kéné, be helikopter sing nawang. Nyuruh ci gumi nongcret. Wah, ini ilmu sing nawang flora dan fauna ni. Di Bangli sing ada nongcret. Men, cret nong. Ija ada unok. Dingoang munyiné. Engkén. Cret nong, cret nong, cret nong, cret nong. Kan mau kecret malu, mara mau kelenong. Sing lengah. Men. Ain ci, pas cang kéné léwat ya. Nong cret, nong cret, nong cret. Nak nongné malu. Mana mau kecret? Ci jek tu perkara gén ci nongcret. Men saja ya ci. Ci tu. Sing ulian helikopter layang itu. Men? Men cara ada helikopter, jani kan viral rotono, ada helikopter terjatuh. Gara-gara tali layangan. Helikopter terjatuh gara-gara tali layangan. Terus berlebihan knockdown di dok ciné. Sing gitu, men. Gén toton kok kéné metakon keponakan jani. "Om, Om, kenapa itu helikopternya jatuh?" "Ya kena tali layangan. Nanti kamu hati-hati ya kalau main layangan tuh, kasihan itu jatuh semuanya pesawat-pesawatannya," gitu. Pesawat-pesawatannya. Misi spasi bungut ci. Men kéngkén cang jelasin anak cenik tu. Ya, apa artinya? Nya pelih cang menyampaikan. Aja. Karena menjelaskan kepada orang kecil tuh kéngkén rago mendidiknya, gitulah akan menjadinya gitu. Karena anak kecil itu bagaikan kertas putih. Tergantung kita sebagai orang tua mencoretinya dengan tinta positif apa tinta negatif. Benar, kalau ling jani totono liu jani nak ngedeng layang, apa adané, menék layangan tu sing pelih sebenarné. Oh, sing pelih. Sing pelih. Tapi pada tempatnya. Pada tempatnya. Sing ada ngena. Sing ada ngena. Benar. Irago harus benar mendidik anak-anak. Oh. Karena yang paling penting irago tuh mendidik anak-anak berkesenian. Berkesenian. Malaysia, marilah kita belajar menarikan tari Pendet. Oh. Legong Keraton akan diakui oleh Malaysia. Ayo. Sebelum Légong Keraton diakui oleh Malaysia, ngiring ida dané sareng sami melajah ngigel Légong Keraton. Berita terbaru. Apa? Leak akan diakui oleh Malaysia. Ija. Sebelum léak diakui oleh Malaysia, ngiring ida dané sareng sami melajah ngeléak. Dija Malaysia ngakuang léak, cing. Ngaé kan. Waduh, ni ngeléak di Malaysia. Iya. Nyén ngeléak pertama di Malaysia? Nyén? Dadongné Upin dan Ipin. Ada nggak ada orang sih? Yo tepuk ngeréh ini di setra Malaysia. Cing main. Wes dawang ci. Sangkal ci dong aja manggumi culi jo. Cang. Oh? Dan pasang. Gumi lacur. Eh, ijo ra ci gumi lacur, yén cang tu gumi cang. Aduh, eh, cang lekad di kota, bro. Kayak nggak tahu apa. Eh, bungut ci. Cang baru ngelah tu. Podané mal-mal né baru tu. Hah? Mal? Mal apa? Mal né mablanja-blanja tu. Mal apa? Né, apa adan, oh, Lipi World. Go di dong. Ci ngomongang gén mau pelih, Lipi World. Men, sing Lipi World adané. Apa? Lipi. Eh, kirim dong. Keles lah ini. Né gigi sing bisa kerja sama ni. Busan sing ganti ulung, nyanyi aja ulung. Cok jeung tajan-tajan lagi dua cok. Merah tu. Eh, mula ternyata ini ni. Apa? Tenget gumi ini sih. Di Jawa Bali orang di sing tenget. Ini sing nawang gumi getakan belum gumi tenget. Gumi tenget delen. Wah, cecirénné apa? Maruk busan ada watangan ke margi hujan. Hujan. Kita suud watangané, suud. Apa artiné tu? Apa? Nak melukat bangké. Wah, punya kepala nutur. Nyiriang gumi tenget. Apa? 17 tahun cang dadi pregina. Engkén. Ini ge gigin cakles. Karpet ge nasan. Mana ke malu cicoro cinepi. Engkén. Kan orang ci jorok. Baru ulung ke tanah jorok. Tanah itu bagaikan Ibu Pertiwi, langit itu bagaikan Bapa Akasa. Ketika Bapa Akasa dan Ibu Pertiwi mari kanang, iya. Ah, dah lu mau bangkit ini. Sedang apa? Sangka cina sombong. Udah buka cang tu, bro. Wih, misi lampion. Ngidang ngopi. Apa ci nawang? Tukad. Hah? Misi lampion. Hah? Ngidang ngopi. Hah? Kerén. Kerén. Tukad apa adané? Kan ada. Jadi gedé. Tukad ke ci ngidih ka Badung, tu orang ba ci sugih. Yén di Bangli lén. Tukad, Tukad Bangli. Peken ada madan Pasar Kidul Bangli. Ci ngelah peken? Belum. Peken apa? Yuk, peken kan Badung. Tukad ngidih ka Badung, peken ngidih ka Badung, tu orang ba ci sugih. Yén cang di Bangli lén, seken-seken sugih. Apa juga itu? Bah, Bangli ngelah di madan gunung, Gunung Batur sebagai ikon pariwisata di Bangli. Ci Dénpasar ngelah gunung? Ngelah. Gunung apa? Gunung, gunung apa? Terus gunung lah. Gunung Saputan, gunung. Baca lah, cina gedé ci. Gunung Saputan, dah. Saputan. Gunung Saputan, Gunung Agung, Gunung Krakatau. Gunung Krakatau, Krakatau gitu ni. Apa? Eh, konyang jalan tu, Jalan Gunung Agung, Jalan Gunung Saputan, Jalan Gunung Krakatau. Yén gunung cang di Bangli tu gunung asli, gunung ngidang meledak. Ah, ini lemo Bangli sing nawang apa? Gunung cang itu kéné meledak. Ijo. Ih, uli Gunung Saputan tuh menang angin sih, sing nawang tuh. Trek tembus di Suwung. Suwung kéné tonton meledak. Apa? TPA cangé. Tuh TPA ci kebakaran sih meledak. Man. Kebakaran. Tuh baru besik cang lah gunung. Di samping Gunung Batur diakui oleh UNESCO ada keindahan Bumi Bangli yang namanya Danau Batur, danau yang paling indah. Cang ngelah danu. Wih, melah. Danu apa? Oh, danau tempe, Bos. Ini orang danau tempe. Aduh, eh. Pasti sai cok kamu. Nih, wah. Sai orang danau tempe pasti sai kamu. Danau tempe itu sing danau. Man. Dan Ki, né mara sing lemo Bangli sing nawang apa? Wéh, Bangli melali pok kemu. Enggak. Danau tempe seperti namanya. Enggak. Danau yang linggahnya lemen tempe. Cing, danau apa linggah amun témpé, cing, ngai-ngai. Wih, kecil tahu dia, wih. Nggak pernah dia ke sana. Cing ngai-ngai, kira danau ni misi yéh. Di meyéh do lengah. Eh, ada. Danau tempe cang do. Hah? Meyéh. Meyéh apa? Ci, misi yéh. Misi? Cang misi yéh. Kalau bedik-bedik. Danau apa meyéh di bedik? Ada ni mara sing nawang apa? Danau cang, eh, mani melali ci ke danau tempe, kamu ada dagang lalapan. Bu, beli tempe tahunya gitu. Yang kalau goréng tuh encebang malu di pasar-pasar itu, mara goréng set. Sebelum encebang tuh misi yéh dik-dik. Oh. Ci otak ci kerja apa ci? Cang bojo otak cang. Ah, kalau cicik ngengai di depan itu dan kéné ci sing dadi jorok. Yang penting ci sing lah ané asli, gunung ci sing lah ané asli, danau ci sing lah ané asli. Lacur. Jadi uli katos, Bangli né, Bos. Wih, sombong nih. Ci aku ngelah. Eh, ci né sombong, biar cing lah gunung, biar cing lah danau. Seken? Cang takon ya, cing. Apa? Cing lah. Beli Bangli, cing. Oh. Lah, ci. Pasih. Oh, petang bungut, cing. Tang. Apa? Pasih. Iya. Apa iya, iya? Iya. Apa? Pasih. Cing. Cing lah. Ngelah. Apa? Pak cang lah. Pasih apa? Semawang. Bin. Sanur. Bin. Oh, Padang Galak. Bin. Oh, Matahari Terbit. Bin. Lebih. Lebih tuh Gianyar ngelah. Eh, lengan, né mara sing nawang apa? Inggih. Gianyar pun lebih lah pasih, nyén dadi ngakuén. Oh, berarti cang lah pasih. Iya, lah pasih. Pasih lebih. Ya, udah ci bareng ngakuén nak cang lah tuh. Aduh, ci. Ya, iya, cang malun ngakuén, udah ci bareng ngakuén. Iya. Cing lah. Oh, ngelah ni Klungkung nung lah, eh, uli Jembrano ngelah pasih. Bukan itu Buléléng lah pasih, Tabanan. Oh, Denpasar, Karangasem, Klungkung, Bangli, Gianyar, oh, kejang lah pasih, ci sing lah pasih. Bangli orang sing lah, si kéngkén. Cang lah. Cang kiam. Iya, ci kiam, ci. Ci kudu lah pasih. Iya, bola. Kudu. Ba. Dése. Ngi deh lemo Bangli né. Eh, gumi nong cerét ci gén urus. Lo, oh, eh, ci kéto, ci. Eh, kéngkén sing kéto, ci, berkesenian koné. Uli berkesenian lu kalah, ci. Adi? Uli Klungkung, Klungkung. Eh, yang alih sebenarnya Klungkung adalah juara barong tahun ini. Adi kéto? Men, penampilan Klungkung tuh terbersih bagi cang tuh. Oh, terbersih. Oh. Adi gitu? Ih, Denpasar kan nu ada pelih. Nu ada pelih? Oh. Tukang bapang cang paling alih song mutlak. Bener. Bangli sudah ada pelih. Apa? Iko sudah mang Google Map. Oh, nge-L tuh. Banyak cang lah kedua kita. Lo baru kena nyong nyong iko bilang. Par, nanya nih jangan iko. Barong awak tembus. Héi, ci sing ngirim barong, lengo. Cang sing ngerti jak munyin yo, enggé? Barong awak tempo. Oh, barong siné awak gén sing misi tendas jak ikuh sing misi. Eh, awak, awak, awak uli Negaro. Hah? Barong awak tempo, awak, awak uli Negaro. Hah? Sing ngerti kok munyi, Ci? Bujang telu sing ngerti munyi masih, awak uli Negara. Oh, awak uli Negara. Mun tendas ajak batis uli ija? Uling Karangasem. Uling Bangli. Ada uling Bangli. Eh, kadé awak boneka Barbie ke-knockdown. Eh, yén di Negara awak tu onyo, onyo. Oke. Eh, kalar. Nggih. Yen di Negara awak tu tonyo. Oh, berarti tenas gamang, batis memedi gitu. Siap. Kadé wong samar jeneng. Eh, onyo, onyo tu. Oh, nyanga, oh, nyanga. Oh, nyanga. Oh, uli tutuk batis ke tutuk duur. Awak. Oh, berarti yen di Negara, né awak, né awak gitu. Yen di Bangli né tenas ada né. Betul. Né tenas, né lengen, né batis. Batis. Né mara awak. Awak. Patuh, ni jelema sing ngerti apa ja dadua ni. Eh, yen di Negara ngora awak mai. Yen ngora kemu iban. Ya, kemu? Iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Eh, sing gitu carané. Yen ada timpal jak telu di panggung, yen awak besik, awak ajak onyang. Yen iban, iban ajak onyang. Gitu nak, Ci, dia, Ci, awak. Ya, awak ngomong aja nak bungut bujur no. Eh, kéné, kéné, yen ngora awak, celepa. Nih, nih, celepa, celepa. Yen ngora iban, pesua. Oh. Oh, berarti ngajak kurenané jumah gitu masih. Nggih. Bu, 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 awak, awak. Siap. Yang lain, Bu, nyoh, nyoh, Bu, Bu, iban, iban, iban. Itu ibanan nih, Bu. Eh, ngawak bir nih, no. Iya. Nih di gumi apa ada? Ci kopi ba amah, ci jaja ba telah, nasi ba telah. Getakan, getaran. Nah, aku ngomong Getakan bisa. Getakan. Sing bisa ngora Getakan. Manusia. Contoh. Oké. Nah, lain. Yen dini iban ora. Awak iban, awak iban. Mani nak Getakan melali ke Negara, telah beling banjar awak. Banjar ada apa? Aduh, sing nawang banjar. Eh, jani awak dini ngoyo. Iban dini ngoyo rumah. Itu mendampingi banjar ada. Oh, tetangga. Sing bisa ada tetangga. Manusia. Nah, nyontohin. Ini mati sama contoh sendiri. Gitu. Iban, ini masyarakat Getakan, ya, nak kemu, "Awak iban, awak iban." Lah beling ya, nah. Mau kéngké maksud cicak sing ngerti? Kéné, ini sing ngerti apa nih? Yen, kéné nah. Nih, dengarkan baik-baik. Nah. Yen iban ngora awak, mai lakua. Yen iban ngora kéné dah dan mah. Jadi awak bingung. Ci iki sing ngerti jawabnya ci salenjang kan. Eh, kéné, kéné, kéné perlu kena, Cang. Iya. Berarti yen kamu iban, iban. Mai, nih, awak. Awak. Oh, yen orang saya, awak. Yen orang iban, kamu, kamu tu iban. Oh, ni baru ngerti. Itu, Ci, ké itu aja ké ngomong dari tadi ngerti dah aku, keliling berkali orang ini, Ci. Basa jelemu tuh? Saya ngerti. Ké, ké apa ké? Ké itu yen di Denpasar tuh, ké itu kamu. Oh. Yen di Denpasar, ké itu kamu. Namun ngora itu kamu, tuh ké berarti. Tadi. Mun itu tuh, kamu ké. Itu kamu, tuké. Cara buron jadi itu. Tuké, tuké. Sik, nggak gitu maksudnya, Cok. Oh, ya ini bingung ada jadi PLN ya nih. Alih, Cok. Tuh, Bu. Tadi cara léak ya berubah-ubah ya. Bisa ké, banyak berubah dari Cok. Banyak pengecasan ada deh, sih. Sing gitu maksudnya loh, nah. Mula gitu di Denpasar. Denpasar ya nalé di logat cang paling énggal nak ngeresep. Adi gitu. Singkat, padat, dan jelas. Contoh. Contoh, orang balé banjar, lénjar. Balé kulkul? Lékul. Balé daja? Léjo. Énggal. Yen olahraga sépak bola, sékbol itu. Adi, men sépak bola. Bisa balé kulkul. Balé kulkul. Lékul. Balé daja. Léjé. Balé banjar. Lénjar gitu ya. Sépak bola. Sékbol. Eh, kijo, kijo. Main olahraga, olahraga apa? Sékbol. Buung olahraga. Men calonarang dah. Adi, sékbol is ya. Ya orang hujan, uj, uj. Men singkat ya. Hujan, uj. Hujan bales, ujbal. Ya, ada hujan bales ya, ké? Ujbal, ujbal. Dudbat, dudbat. Apa dudbat? Duduk baju. Ada cara jelemu India di ngajak ini. Ujbal, ujbal. Dudbat, dudbat. Cara paling bagus yen Pasar, yen ngora perempatan apa? Pempat. Oh, amah munyi ditu. Wes singkat ditu ternyata. Pempat. Sing jak Negara apa singkat-singkat jaden. Denpasar singkat-singkat. Adé? Men perempatan di Negara. Di Bangli jo. Bangli. Di Bangli apa ora perempatan? Perempatané yo. Oh. Adi lebih lu, adi lebih. Nah, di Bangli lah serba oh bahasané. Oh, gitu. Oh, di kijo ke perempatané yo. Ngaba sepéda motor yo. Ngajak I Nyoman yo. Melali yo. Ada paradé agung yo. Cepoké mesaut. Iya. Oh, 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 oh. Bener di Bangli dampingin rumah sakit jiwa. Aduh. 5 menit dia ngomongnya ada, anak Bangli buduh langsung. Adi? Ke perempatané yo. Menék sepéda motor yo. Ajak I Nyoman yo. Oh, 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 oh. Sing paling walé, Ci. Ini paling lengkap. Perempatané, oh. Oh. Yen si awak perempatan. Perempatan. Nungka A, B, B, D. Ini paling sangat nungka. Apa bisa? Pempat. Pempat. Pas jelana deh. Apa jelana? Sing nawang jelana? Sing, jelana. Eh, ini tadi egega, ini tadi ubeta jelana. Apa egega? Sing nawang egega? Ih, eh, nih. Kumah buduk rauha. Sing ulung. Kiap li. Eh, lama kiap apa? Karena ditu megapura. Apa megapura? Meraraan ditu budeng. Memerarakan. Sing misi orang merarakan. Mendep. Contoh. Eh, sekan beli kene sedang balik. Berapa? Kada nampak pesu rangda. Berangda. Apa egega? Sing nawang egega? Sing. Sing ada nak nawang egega. Eh, nih. Egega. Oh, buka. Tuh, jelana tuh nih tadi egega. Kreot. Aja ubeta. Oh, pintu. Sing bisa orang pintu. Mendep. Mendep. Nah, negara jelana. Tuh, buka tuh, yo. Pempat. Kan ada duke sedeng memunyi kodok-kodok tuh. Kata bebunguan akas jelana. Pempat yen orang metabrak. Metabrak. Oh. Adi bisa metabrak? Yen nak metabrak di Denpasar berarti wareg langsung pasar. Ada ya, dong? Men metabrak, metabrak telur, metabrak terang bulan. Itu martabak dari lemah. Lu berubah dong. Sing mulu gitu. Berarti yen ada nak metabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto. Hah? Yo kene pasti ngomong. Iya. Eh, aku nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Cek kuli dija yo metabrak, cek kuli sebol. Adi bisa suat sebol? Karena yo sing nepukin jalan nak utsbal. Oh, yo kal dudbaj. Apa dudbaj? Duduk baju. Yo sing ngerti. Yo sing ngerti. Denpasar KW nih. Ah, makanya dong walek nak Negara. Mencari arti Negara. Negara. Ne. No. Nelik. Ro. Oh. Len subo ngamah-ngamah munyi, len subo sing bisa mengeja. Eh, Negara. Ga maluna. Yen ro maluna neraka yo raga. Aduh, nama dakon aja ya raga. Enal uli ijo iban. Awak uli neraka. Temen lah enggak. Eh, cak, cak, mami. Eja, cak, eja, cak, eja. Ah, saya pun eja. Negara. Ne. Nelik. Ga. Galak. Re. Rengas. Negara. Nelik, galak, rengas. Pantes jeneng jejar barongsai. Barongsai ceria bagus nih, Bangli. Di Bangli mula luung. Bangli. Bang. Barak. Li. Tadi gede. Konden nawang. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Merah. Li. Liak. Liak barak. Ah, liak barak. Padahal liak ungu yo. Awak liak. Ci, baru liak barak. Ini liak badeng berarti. Mari kita bersatu, liak badeng, liak barak, liak ungu. Weh. Akan bermain sebol. Cina jangan balik, Cina. Apa? Eh, cara kumin ci luung. Iya, Negara, Negara, nelik, galak, rengas, tegas. Iya ngomong Negara, encap belakang di pengkola. Celana kak koloha. Ngalap nyambu di pagaha. Oh, jen nggak kena tabia. Tabia biasa sih tabia. Oh, makanya nak gitu. Negara tuh tegas. Jadi pemimpin cocok. Yen di Bangli ada mesin pajak munyi Negara. Munyi jo. Wah, yen di Bangli uli kaja ke kelod ada beda bahasa. Oh. Contoh, adi mesin pajak munyi Negara kan A sih. A. Pecah pelaga di pengkola. Ngalap nyambu di pageha. Benar. Itu kan A. A. Yen di Bangli ada mirip A akhirnya. Di jodoh. Di Kintamani. Contoh. Songan. Oh. Aduh, kini bai raga idup di gunungan ini ngara bisa mupu apa? Kangguang bai kini ada di gunungan ini ru, ada bakul ada, bawang ada, tabia Maradona. Munyi bahasa planet apa jelema tu? Terus planet jelema kayaknya. Bahasa jelema. Coba, aduh. Kini bu raga idup di gunung tuara bisa mupu apa? Ah, apa? Apa tu ni muani berarti? Tadi dia nelok emek. Sini. Apa sing sing dah mupu apa? Kangguang bai kini ada di gunungan ini. Kul ada, jir ada, bawang ada, tabia Maradona gitu. Kul ada. Kul. Kul, kul, kukul nih. Kul, kul. Sing, kul tu sayur, sayur yang kecap saya tu kul. Oh, kul. Kul. Kul, ci kul. Yén cang ka Denpasar kul tu dingin. Aduh, kul. Yén di Negara kul tu, kul biasa. Anak anggo ngaé jukut. Ada, ada. Oh, ada. Patuh. Patuh. Jir apa? Jir ada. Do, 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 do. Jir. Oh. Jir, gong, gong. Jir ada, tong ada, gangsa ada, kendang ada, semua ada. Sing. Hah? Jir tu bedik kurang ni tu jir. Oh, jaé. Jir. Wih, nang ada jelék tu. Men tabia main sépak bola. Ada ya? Main sépak bola tabia. Ija ada tabia main sépak bola, sing ngaé-ngaé gén. Men ia bisa marah tabia Maradona kéto. Ada ya? Maradona oper ke Messi, Messi ke Ronaldo, Ronaldo gula. Sing, tabia Maradona sing ada, buah tabia Maradona. Apa tu? Tabia sing ada buah tabia Maradona. Oh, tabia mara madon. Coba ya. Makanya lu saling walé, cara nak paling bagus uli Bangli, cara nak paling bagus uli Denpasar. Tapi sing kéto, né jani raga de dong apa adané menjelekkan satu sama lain. Apa tu tujuan raga bersatu dini, to kan? Inggih. Né apa adané kal ngelestariang né madan seni budaya. Benar. Ci uli Jembrana, ci uli Bangli, cang uli Denpasar, saling mempunyai kelebihan dan kekurangan. Bersatu dini di Kelun. Lo apa? Ini generasi raga, yén sing raga ngelestariang seni budaya, nyén biin? Ini gue. Nah. Benar. Hanya dua waga-waga. Apa? Waga-waga. Apa waga-waga? Misi orang barong Negara sing ngirim. Barong Negara tu penampilan terbersih di PKB tahun 2024. Adi lo? Tanpa kesalahan apa pun. Adi bisa? Sing ngirim tu. Kan bersih. Aman. Sing kéto lihat arah. Oh, sih. Kata nak kéto. Mengapa? Oh, sing ngirim barong jam berapa? Oh, Bang Wang. Yang penting baleganjur. Buju, buju. Apa? Buju. Oh, ci ngirim baleganjur? Ngirim. Ci, ngirim, ci ujar sembarang. Iya. Karena Mau, ci. Tahu sama sing ngirim? Kenapa? Apa judul baleganjur ya? Raja Buduh. Aku juang buduh Bangli kan cara ngirim. Ci ujar juga, ci buduh ya. Kéné kan kuangan anak buduh lah. Ke Jembrana Negara gedé. Yu milu nuduh kéto. Begitu buduh tu, barong awak buduh angkat sing ngirim. Barong. Barong. Oh, barong ci tu? Buduh. Oh, yu lah nganggon tahun lalu ané kesléo tu. Bangli. Ada orang ké? Nak kesléo kéné tu. Tu barong awak anggon kanti jani sing ilang-ilang kesléo. Oh, sing idang mut batis. Begitu? Sing ngirim. Tu, oh, ci ujar barong iyo sile gaé ni banci barong é. Ni le barong kamu. Yo. Ngawak-ngawak hakin jadi. Enggak. Jangan ngaé barong tu. Men buden tu, barong awak cila di kesléo. Cici watang lah barong. Oh, tahu. Ngaé kan. Eh, jani gumi gerubug. Ulian barong. Mara sing nawang tut bedak. Awak sing nawang. Lemah ni. Coba, Bu. Tapi nama ketakonin sisia sing ada né masuk. Manis kan? Sisia né busa. Ada kan né anak-anak tu. Mana sing masuk ké sing, kelas kuda, kelas enem. Adi sing masuk? Oh, orang né bu guru. Kayak, "Tiang megadang, Bu," kata sing masuk. Aduh, kéto di Klungkung. Mana awak lah anak di Klungkung dah suah. Tiap hari tundén megadang. Ké sing masuk-masuk. Aduh, aluh, Ji. Nama megadang ada fungsiné. Tuh. Jani nyejer Ida Batara, tedun napak pertiwi, kenapa alit-alit orang ngebalih? Pang bisa alit-alité nerusang benjidan sebagai regenerasi tonggak estafet kesenian. Iya, tuh, Bu. Sehingga ingat aja, kan. Jangan wak gumi gerubug. Oh. Pekerjaan nyamuk telah mati. Benar. Cang sing ngerti apa penyebabné. Tuh, mana? Né jani yén suba kéné gumié. Hah? Raga dadi rakyat kecil sing, sing idang, sing raga kal meragatang masalah. Men kéné nanti kecil jadi ka karang kepatihan. Hah? Ditu raga masadu, kok kéné gumié. Iya, leh. Gusti Patih. Oh, Gus Pitapé. Hah? Gus Pitapé ada. Gusti Patih. Gus Pitapé. Gusti. Gusti. Dah, Patih. Patih. Oh, Gusti Patih. Gus Pitapé. Nah, si ena ibané nang kilen. Nyanan awak benyahné nang. Memang. Kami dong lubru Gus Pipaté. Awak uli neraka. Ya. Punaka. Oh. Adi enggak saja. Nak mula dini. Genep ketarang sih. Tadi nak mau kelupo. Aliang iban ci tongos. Bo, bo.